Chcesz miec ùlgã w pòdatkù? Tej rób tak, żebë cë kóń abò krowa padła, bò mùszisz miec jakąs przëczënã. A czej to wszëtkò za mało, tej tepnij sóm, a białka twòja zwëskô za ce gwës nôleżną ùlgã. Tej le piszë pòdôw, ale mùszisz gò dobrze ùdokaznic i dac 10 złotëch skarbòwégò. Czej za dwie niedzele cë przeszlą òdrzeczno, tej piszë zôs tóny pòdôw i dôj zôs 10 złotëch. Za rok dostóniesz 100 złotëch ùldżi, ale jes stracył na pòdôwë 150 złotëch. Taczé ùldżi są dobré dlô bògatëch, ale nié dlô biédnëch. Ale dô jesz jinszi ôrt ùlgów. Gwësnô białka òd Kartuz dosta w pół gòdzënë jaż dzewiãc ùlgów, a bëło to ò tak. Jadã so baną z Lãbòrga do Lëni. Wlôzł jem w przedzél dosc pùsti, le jedna białka tam sedza i wëzéra bez òkno. Nie widza, jak jem wlôzł, i mësla, że le dëcht sama bëła. Ban rësził. Za chwilã białka dała ze se z tëłu dosc niekùlturalny głos i rzekła sama do se: „Ach, co to za ùbëtnô ùlga!” Blëskò Rozłazëna spłodzëła dëcht drëgą bëlną ùlgã, przed Nôwczą trzecą i czwiôrtą, przed Kãtrzëna piątą i szóstą, a przed Lënią jesz trzë. Tej jô ju ni mógł wëtrzëmac i dôł jem ò se znac. A na białka sã òbchlastła i rzekła: „Jesce wë ju tu długò?” „Jo, jo, białkò, ju przë ti pierszi ùldze.” Ban przëscygnął na banowiszczu w Lëni, jô wëlôzł, a na białka jacha dali ze swòjima ùlgama. Bëcé babò, bëcé strëchò, ùlżë sobie le pò cëchù. Chcemë le so zażëc.